En disen Video woa ekj junt wiesen woo ekj doo Kjees moaken. Welcome to ons channel Tus oppem Hoff. Wie sent eene Famielje von näajen. Wie wausen un koaken soo väl von ons Äten tus oppem Hoff aus et mäajlich es. Ekj hop jie kjennen von ons waut lieren un uk metmoaken. Mucht jie eene scheene Tiet haben dit Video de Lenjd to kjikjen waut wie vondoag doonen. Un vejät nich, wan jie daut jlikjen, dän Subscribe Button opptodrekjen. Hallo aule YouTube Friends. Vondoag sie ekj wada trigj un vondoag well ekj Kjees moaken. Ekj hab jesajcht, ekj wudd een Rieej Videos von aule Sachen waut ekj von miene Malkj moaken deed, wudd ekj uploaden. Un vondoag well ekj met daut aunfangen von dän Kjees waut ekj daut gaunz mieeschte wudd moaken. Daut es een Kjees waut wie rajcht jesajcht aulawäajen wudden brucken. Wan ekj Kjees kjeepen doo, dan wudd ekj emma Cheddar Cheese kjeepen. Un daut es een Kjees waut ekj mie jelieet hab to moaken, waut sikj mie soo spält, daut es mie daut leichste un wie jlikjen dän. Soo daut es waut ekj vondoag well moaken. Un ekj woa een grootet Batch, een groota Gruppen voll. Oba wan jie nich soo väl wellen, jie ieescht mol wellen proowen, daut jeit uk daut Rezept em Haulf to moaken. Ekj woa von sas Gloonen un daut paust mie krakjt en disen Gruppen nenn. Un dis Kjees, dän nanen wie Farmhouse Cheddar. Un Cheddar Kjees wudd jeweenlich em Stua foaken jäla sennen, oba ekj doo nich daut doamank daut jäl moaken. Wäajen daut es nich daut daut werkjlich een Schmack jeft, daut es bloos fa de Uagen. Soo ekj woa dän bloos witt loten, waut dan doawäajen witta Kjees jäwen. Un dee woat doawäajen dän Schmack haben waut Cheddar Cheese haft. Un dis Kjees, dän doo wie een Stootje, opp Enjelsch saj wie daut aging, dän een Stootje lijen loten, ea wie dän wudden brucken. Un wie doonen nich emma krakjt äwareen, daut spält sikj daut deit nich emma krakjt jlikj lang dieren, waut dee dän Jeschmack haft waut wie jlikjen. Oba onjefäa von 4 bat 8 Wäakj wudden dän dan eenjemol veleicht em Tweschen schmakjen. Oba ekj woa junt daut krakjt wiesen woo ekj daut doo. Oba wäajen daut soon Kjees es waut wie een Stootje doonen lijen loten, ea wie dän brucken doonen, mott ekj soo secha moaken daut miene Dinja aula rein, gaunz rein sent. Un dan doo ekj sure moaken daut ekj dee nich bloos utjewoschen hab, oba daut ekj dee uk wudd sanitizen. Toom sanitizen woat soo väl mea Bleach jebrukt, ooda Glurix. Ekj jlikj nich soont to brucken. Soo, ekj woa miene Dinja no de Aufwaschkamer nämen un dan woa ekj junt wiesen met waut ekj dee doo sanitizen, daut ekj doa nich irjent waut mank hab, daut daut kaun Trubbel jäwen mank Kjees. Soo, en dise Spreebuddel hab ekj mie Peroxide nenjegoten, dit es 3 Prozent Peroxide. Un daut es waut ekj brucken doo, toom miene Dinja sanitizen, wan ekj Kjees moaken well. Daut bloos bespreajen un dan daut aufspeelen. Ekj doo daut nich met een Haundach aufdreien, wäajen een Haundach kaun opp eemol uk waut aun sennen, waut doa dan Trubbel jäwen kaun. Soo, ekj woa daut nich noch aufdreien, bloos bespreajen un utspeelen. Veleicht een Stootje loten utlakjen. Un ekj hab een Läpel met waut ekj woa miene Malkj rieren. Un eene Schiew wua ekj dän Läpel woa nenlajen, dän Tiet waut ekj daut nich bruck. Soo, fa dise Kjees doo ekj Malkj brucken, wua ekj aul dän Schmaunt doamank loten. Ekj jleew daut wudd veleicht schaufen wan ekj doa een bät rauf schapen deed. Oba leicht, wan doa too väl Schmaunt rauf schapen deed, dan jeft daut een bät hoada, bät soon gummiha Kjees. Un jo, un woa ekj dän Schmaunt doa bloos aula bowen loten. Ekj woa dän doa bloos mank rieren. Daut es een kjlien bät aun de Kaunten bie de Jläsa aunjebakt, soo. Ekj woa sure moaken daut dee doa aula mank jerieet es. Soo, sas Gloonen felt disen Gruppen fein opp. Un nu woa ekj daut bloos aun ea Noa läajen. Un dan lot daut hia oppwoamen. Een bät von dise Malkj, dee ekj oppjewoaschen hab, wia sea kolt. Soo, dit haud ekj ieescht noch vejäten, daut ekj dit uk wull sanitizen. Dit es mien Thermometer, toom mäten woo woam miene Malkj es. Soo, dit doo ekj mank de Malkj, soo woa ekj daut uk noch sanitizen. Ekj well soo secha moaken, ekj doo nich waut Trubbel bie haben. Un dan woa ekj dit hia nämen. Un hia kaun je eena irjent een Thermometer brucken. Oba ekj hab mie disen jekoft, wäajen ekj sie een bät schlopmetsich, un ekj well nich biebliewen. Daut Dakjsel doa opp. Ekj sie een bät schlopmetsich, dan lot ekj eenjemol miene Malkj too heet woaren. Soo dit schauft auntostalen, woo heet ekj dee well han, un dan deit daut piepren, wan et bat doa es. Soo nu well ekj dee bie 90 han. Soo dan woa ekj daut opp 89 stalen. Un wan et dan bie 89 es, dan woat dee piepren un dan kjenn wie von doa wieda gonen. Woat een Stootje dieren. Okay, miene Malkj es heet, ea woam. Un ekj hab toojeschrowen. Soo, de näakjste Stap es, ekj hab hia dit dikje Malkj. Un dit es nich dikje Malkj, waut ekj bloos jrod soo hia wudd han loten dikj woaren. Dit es dikje Malkj, waut ekj weet soo doo aus ekj wudd sourdough, daut doo ekj aule Dach feeding. Woa ekj hia noch een korten Clip wiesen, woo ekj daut doo. Jiedet Mol, wan ekj jemoakt hab, dan wudd ekj dit hia meist aula rutnämen, du best soo bie een Teelepel voll bennen loten. Un dan doo wie doa fresch een bät woame Malkj nenjeeten. Un dan diet daut mau 12 Stunden, dan hab ekj wada dikje Malkj. Un soo, ekj hab hia 6 Gallon Malkj. Nu hab ekj doa dree Läpel voll. Un ekj doo de Läpels nich soo voll. Dikje Malkj, waut ekj jemoakt hab. Soo, nu woa ekj dan aul at least fief mol jefoodat haben. Wan ekj daut noch mol eemol een Dach vejäten doo, daut to foodren, daut es nich soo schlemm. Dan doo ekj bloos daut näakjste Mol wada daut foodren. Un dan de Malkj fein derchrieren, daut daut fein aulawäajen aunjekomen es, de dikje Malkj. Oh, nu well et hia too heet. Soo, nu well ekj bloos han, et saul gaunz fein derchjerieet sennen. Wan ekj mau weinich von daut Malkj hab, daut saul aulawäajen sennen. Wan jie nich sest dise Jeläajenheit han, toom sest de dikje Malkj han, jie kjennen uk waut kjeepen, toom hia mank, un daut nant sikj Mesophilic Culture. Ekj woa hia een Bilt nämen en dit Video, daut jie kjennen seenen, waut daut es, un daut jeit opp Amazon to bestalen, uk en mea aundre Städen jeit daut to bestalen. Oba jo, daut es waut ekj hia en de Wee mank doo. Soo, fa 6 Gallon, dree Läpels voll. Un nu woa ekj mie een Timer aunmoaken fa 30 Minuten. Nu woa ekj daut 30 Minuten stonen loten. Un dan kome wie wada trigj no dit. Soo, de Timer es äwa, daut haft 30 Minuten jestonen. Un nu well ekj dit aules brucken, oba ekj well dit uk ieescht aules sanitizen. Soo, uk met Peroxide besprayen un utspolen. Un dan daut nich utdreien. Soo, de gaunze Tiet waut de Malkj hia jestonen haft, es dee rom 90 jebläwen. Dee saul woam bliewen. Un soo, nu well ekj doa Rennet mank. Dit es een Sleit, daut moak wie ons nich selfst, daut doo ekj mie kjeepen. Dit kjemt von een Koo, von een Kaulf, een gaunz kjliena Kaulf von de Moa, soo aus ekj daut vesto. Un daut hab ekj mie nich selfst jemoakt. Soo, dit saul een haulwa Teelepel voll fa jieda 2 Gallon Malkj. Un ekj hab 6 Gallon Malkj. Soo, ekj woa dree haulwe Teelepel voll Rennet. Un dit deit de Malkj dikj moaken un dit es waut doa dän Kjees jäwen deit. Un ekj woa daut met een Kjistje Wota toop, wan daut mau soon bät es, daut ekj daut doa kaun aulawäajen mank de Malkj rieren. Soo, ekj hab soo bie een haulwet Kuffel Wota hia. Un nu woa wie daut mank de Malkj jeeten. Un wan eena Kjees moaken deit, eena well emma doa een bät rieren, daut daut de Hechjen rauf rieren deit. Un enne Städ en de Rund rieren. Un dit uk wada, dit Rennet. Opp Dietsch, ekj jleew eent jenant daut Loaf. Oba jo, Rennet es daut aulemol opp Enjelsch. Un ekj doo mie dit uk von Amazon bestalen. Un daut doo ekj em Iesschaup hoolen, daut Rennet. Soo, nu woa wie daut bloos fein derchrieren. Wan daut ieescht derchjerieet es, dan bloos de Malkj proowen stell to hoolen. Soo met een Läpel een bät doabie, daut dee fein stell hoolen deit. Un dan woa ekj wada mie dän Timer fa 30 Minuten aunmoaken. Un dan kome wie wada trigj, wan daut ieescht derch es. Soo, mien Timer es meist äwa, de 30 Minuten sent meist äwa. Soo, ekj well dit nu seenen, aus dit een reina Break haft. Daut schnitt fein derch, soo de Malkj es fein dikj. Soo, nu woa ekj, ekj hab nich een langet Kjeesmesser, soo dit es een stainless steel, nich Linje halt. Ekj hab daut rein jemoakt met Peroxide, daut bruck ekj bloos emma to soont. Un nu woa ekj daut to Bietakjes schnieden. Ieescht eene Wajch un dan de aundre Wajch. Ekj doo proowen daut ekj wel een bät aules äwareene Bietakjes han. About een Zoll, ooda een bät weinja aus een Zoll. Soo, hia es nu aul to seenen, hia kjemt Woarikj rut. Doa es et tweschen. Soo, waut wie nu woaren doonen, soo toodakjen un dan woa wie daut 5 Minuten toch loten. Dise 5 Minuten, daut heet, de curds, de Bietakjes, dee doonen heelen. Wan ekj dee nu fuaz wudd mank rieren, dan wudden dee soo fein rieren. Dan es dit dan noch een kjlien bät von buten, bät noch waut de Schal kjrieen. Soo, 5 Minuten sent om. Un nu woa ekj met een Läpel bloos een bät dise Wajch, om daut ekj dee dise Wajch uk noch een bät tweischnieden kaun. Gaunz bat unjen, daut emma een bät en Schichten moaken. Oba, waut je fa sikj nich aules krakjt likj groot to jäwen. Oba ekj woa mien Bastet proowen. Oeh, dee sent noch soo weekj. Soo, dan woa ekj wada fief Minuten wachten. Dee noch eemol een bät heelen loten un dan kome wie wada trigj. Soo, de aundre fief Minuten sent uk äwa. Un ekj hab jeseenen, daut es de, wua ekj aul soo aun haud jekomen. De curds sent rauf jegonen un ekj woa hia eefach met miene Henj mank. Wan et een deepa Gropen es, kaun, dan mott ekj met een Läpel soo rajcht gaunz bat unjen. Un nu mott ekj noch soo oppaussen daut ekj woa soo nau met de Oarm gonen, daut et nich aula woat fein rieren. Un ekj woa uk fuaz daut Hett aun, läach Hett aunmoaken. Daut saul sacht oppwoamen. Äwa de näakjste 30 bat 45 Minuten. Ekj bruck jeweenlich 45 Minuten, wan ekj soon grooten Gropen voll hab. Well ekj dit bloos rieren. Un wan ekj groote Bieta see, dan dee soo natjes twei moaken. Un oppwoamen. Un daut woat halpen, daut dise curds, dise Bieta, aul daut Woarikj rutkomen deit. Een Deel, anyways, nich aul daut, oba daut daut Woarikj doa losloten deit. Doa wada enne Unj woaren woamäajlich noch groote Bieta sennen. See, met soone lange. Dit es een Wajch, een bät relaxen, wan eena een bät väl Stress haft. Bloos hia eefach mol een bät met een Kjees spälen. Soo, hia sent noch mea groote Bieta mank. Un bat 100 Fahrenheit well ekj dit nu oppwoamen. Soo ekj woa mien Timer hia aunstalen. Bat 99, daut dee mie dan woat weeten loten. Un nich een Timer, thermometer. Un jo, dan woa ekj hia rieren un sacht oppwoamen. Soo, ekj hab hia nu jlikj soo bie 10 Minuten jerieet. Nu sent dise Kjeesbieta aul lang nich soo weekj. Un ekj kjrieech nich emma aula gaunz krakjt likj een groote. Daut well bloos nich schaufen. Oba hia sent waut soo schmocke mank. Un et es soo needich daut ekj gaunz bat unjen rieren doo. Wiels de Unjen deit daut woam. Un dan woat daut doa leichta daut dee doa wada toop backen. Soo, ekj mott secha moaken daut ekj dee von unjen Tiet äwa ne Hecht kjrie un dan daut dee doa nich toop backen doonen. Soo, jie kjennen seenen, de Malkj es nu 95, ooda de Kjees 95, un ekj well opp bat 100. Un ekj jleich daut, wan ekj daut krakjt en dee Tiet kaun doonen, en dee 30 bat 45 Minuten, wan ekj soon grooten Gropen en Stit hab, dan deit daut leichta daut daut bat 45 Minuten woat dieren, bat de Curds sikj wudden reed spieren, toom hia rut. So, ekj hab nu noch 25 Minuten, waut ekj hia rieren well. So, en dee 25 Minuten saul daut dan äwa 100 gonen. So, met doonen daut ekj mie de Hett dan aunstalen, daut see bie sacht woam woaren deit, nich too hastich un nich too sacht. Un wan daut es een nat Dinkj es, mie too lat, daut woat nich soo woam woaren, bat de Tiet om es, dan woa ekj daut aul een bät hecha schruwen. Oba jo, de Curds, dee sent nu aul väl kjlanda jeworden, aus mau goot to seenen. Dee haben aul een Deel Woarikj losjeloten un dee woaren uk noch mea. Nu hab ekj aul de groote, hab ekj aul twei jemoakt, waut dee too groot wieren. Un nu sent aul aule Stala nat. So, ons Kjees es meist krakjt reed, nu es de Woarikj rut. Nu woa wie aul dit hia aules sanitizen, de Leia kaun, uk de aundre kaun. So, ekj jleew, dit es reed hia rut, oba hia es, wua daut wichtich kjemt, daut wie een groote Bieta aules haben. Ekj hab nich gaunz. So, ekj well junt hia mau wiesen. Dit Biet es een bät jrata. Daut es noch weakja. Daut es noch mea Woarikj benn. Daut es nich daut et aul soo sea leicht woat tweigoonen, nu aul nich. Oba aus to spieren, daut es noch mea Woarikj benn. Es wan wie nu een kjlienet Biet hia soo steit, daut es aul väl dolla aun Woarikj. Daut woat aul nich soo tweigoonen soo leicht. So, ekj woa hia bloos een poa Minuten lenja rieren. Un dan es et reed hia rut. Daut es meist krakjt bat 100. Fält noch een poa Points. Un jo, dan sent wie reed, dän Kjees aunfangen auftoläajen loten. Un dise Kodren sent Kodren, waut ekj bruck, dän Kjees auftoläajen loten. Ekj jleew, daut wudden veleicht Manta Kodren sennen. Aus een groota Grupp voll, soo ekj doo twee Stekj brucken, kaun ekj aules rajcht noch nämen. Un toom dee sanitizen, daut koakjende Wota doa nopp jeeten. Un daut bloos een kjlien Stootje daut koakjende Wota doa bowen loten. Un dan de Ruten utwrinjen. Un dan sent dee reed to brucken. So, ekj well onbedinjt kjeen Bakterie hia benn. Un daut koakjende Wota, daut deit de Bakterie aule doot moaken. Nu sie ekj reed, dän Kjees hia rut to schappen. Un von unjen daut aul een bät losmoaken. Noch eemol. So, nu hab ekj daut rutjeschapt, dän Kjees, un ekj hab dit aules jesanitized, dise Sprut uk. Un de Uasoak, wuarom ekj dit hia doo, es, ekj well haben, daut saul woam bliewen. Daut de Woarikj doavon auflaten nich. Ekj hab de Bak een kjlien bät aunjemoakt, bat de Brennasch eemol woam woaren, un ekj well dit nich heet. Daut es een kjlien bät woam. Dise Läpels, waut ekj hia bruck, daut ekj daut hia bäta aunbinjen kaun. Wan ekj hab kjeen irjent waut grootet fancy equipment toom Kjees moaken. Ekj bruck aul soont waut ekj tus bloos hab. Oba ekj saj, wan wie dit rom 100, saul dit Kjees bliewen fa de näakjste 2 Stund. Un ekj weet daut ons Air Condition woat bie aundreien, daut woat hia enne Stow kjeela sennen, es daut, nich soo kjeela. So, daut es wuarom ekj daut hia enne Bak woa doonen. So, to dit Poat fält mie dan een bät Help. So, nu kaun daut doa auflagren fa 2 Stund. So, hia fa dit näakjste Poat hauden miene Mics nich jeschauft. Ekj weet nich, nä, waut ekj junt hia aules woa vetalt hab, oba hia doo ekj unjawäajes de Kjeesmold sanitizen, wan dit haft nu 2 Stund aufjelajcht. Un daut es reed, daut ekj daut kaun enne Prass nämen. Un aul dise Dinja, uk de groote Kamen, aules waut hab ekj aul jesanitized. So, ekj woa dise Pungels met Kjees eefach doa rut nämen. Un dan jeft daut, jo, een bät soone Bowls haft daut dan jejäft, dee sent aul een bät toopjebackt. Ekj hab daut en twee, wan daut een groota Grupp voll es. So, dit es von 6 Gallon Malkj. Un ekj doo een Ätläpel voll Solt opp 2 Gallon, so ekj woa dree Ätläpel voll Solt hia mank. Un dan daut Solt doa mank rieren, daut gaunz fein rieren, to fiene Bietakjes, daut daut Solt aulawäajen fein mank komen deit, aulawäajen jlikj väl Solt mank es, un dan sent wie doa reed fa wieda. Nu hab ekj dit aula fien jerieet un daut Solt mank jerieet. Nu woa ekj daut hia nämen en disen Mold. Ekj hab daut selwje Kara brukt, waut ekj ieescht jebrukt haud, om daut auflajen loten. Un daut Ieeschte waut ekj nich doo aun soon Dach, wan ekj Kjees moaken doo, es met Sourdough ieescht waut backen, met Suadeajch. Wan daut kaun von daut mank een Kjees opp eemol komen en de Loft un dan woat de Kjees oppgonen. Soo aus Suadeajch deit. Soo, daut proow ekj emma nich aun dänselwjen Dach. Fa nu woa ekj noch nich dän Kjees en de werkjliche Kjeesprass nämen, waut ekj hab. Ekj hab mie bloos selfst eene jemoakt, oba ekj woa daut nu noch nich doonen. Wan ekj mott dän een poa Mol dreien un dan bruck ekj dän nich jiedet Mol doarut nämen, wan ekj dän nu nich fuaz doonen doo. Soo, ekj hab hia bloos eene Schiew unja jestoppt, daut daut Wota, ooda daut Woarikj doa wada rauf rannen kaun. Un dan woa ekj dit daut nu opp fa ieescht 10 Punt, 10 Punt Jewicht, fa 10 Minuten. Mien Timer aunmoaken fa 10 Minuten. Un ekj hab daut hia besied dän Owen, ekj doo daut soo blank koaken, daut woamt een bät, wan ekj well haben, daut Kjees daut saul woam bliewen. Hia sent daut Woarikj, daut kjemt doa aul rut. Soo, fang ekj aul aun rut to schälen. Soo, 10 Minuten wieda, woa ekj junt wiesen, waut wie dan doonen. Soo, 10 Minuten sent äwa. Un nu woa ekj dän dreien. Un de Uasoak, wuarom ekj hia nich fuaz een Deeljewicht nopp well, es wan wie too haustich een Deeljewicht nopp doonen, dan doonen von buten de Lochakjes toodreien un dan kaun daut Woarikj von waut doa bennen es, jlikj doa rut. Soo daut wie dan een bät sacht woaren äwa de Tiet. Noch es daut sea kjreemlich. Wie sellen noch mol oppaussen met dän. Kara doa bloos fresch äwa. Un dan woa ekj dän omdreien un dän doa fresch nämen. Un dit Mol woa ekj twee 10 Puntje, 20 Punt fa 20 Minuten. Dit moak ekj een kjlien bät oppaussen, daut ekj waut rauf doo, oba ekj jleew waut schauft. Soo, 20 Minuten sent wada om. Un nu es daut daut latste Mol, waut ekj disen Kjees dreien well. Soo, dise Kjeesprass, dee doo ekj uk bloos bespreaden met Peroxide, dee sitten soo een bät witt beschloagen, daut es von de Solt, waut ekj von ea aul. Soo, dit es daut latste Mol, waut ekj disen Kjees dreien woa. Soo, nu woa ekj daut en dise Prass nämen. Dit es eene Prass, waut ekj mie bloos selfst hab toopjestalt. Woa dit noch eemol omdreien. Un ekj doo mie oppaussen, daut miene Dinja, waut ekj ieescht met Peroxide rein jemoakt hab, nich woa irjentwoo hanlajen, wua daut opp eemol nich woat gaunz rein sennen. Un dit Mol woa ekj een reinet Kara nämen. Ekj hab mie, dit es een Danrip Manta Kara. Hab ekj mie uk jesanitized met heetet Wota, soo aus ekj ieescht deed. Soo, nu woa ekj een reinet Kara brucken. Un dan dän wada omdreien. Un dit bruck ekj dan, daut ekj daut bäta doldrekjen kaun. Soo, un dit kaun ekj dan nu aunhoolen met dise Metaschen Baltes hia. Oba ekj doo hia uk Jewicht dan nopp, daut ekj weet, woo väl Punt ekj doa bowen hab. Soo, ekj woa hia nu 25 nopp fa een Stootje. Ekj weet nich krakjt woo lang, oba een Stootje. Un dan woa ekj doa noch eemol 25 nopp, daut et 50 sent, un dan lot ekj daut äwa Nacht soo stonen. Es nu aul dän Owent. Soo, morjens woa ekj disen Kjees hia rutnämen, woa ekj junt wiesen, woo dee lat. Good morning. Soo, nu woa ekj dän Kjees hia rut. Ekj hab hia eene Schiew met een reinet Napkin utjewoschen. Dit haft nich Fliesen, dit es een Haunddook, dit es een glautet. Un doa woa ekj dän Kjees nämen. Daut es mie rajcht met faust jesetten. Ja. Wow. Schmocka bie Kjees. Soo, ekj woa daut hia waut aun de Schiewen aunlajen. Met een Napkin äwaspreeden. Un dan woa ekj daut en Iesschaup benloten, ieescht noch von buten een bät dreien. Veleicht fa een Dach, ekj woa daut bie onjen omdreien, seenen woo sikj daut späat. Veleicht fa een Dach ooda twee Doag, waut sikj daut ieescht soo dreich späat, aus sikj daut wudd späaren, wan eena wudd wäm een Handshake jäwen un de Haunt nich onbedinjt gaunz, gaunz dreich wia, soo saul sikj daut späaren. Oba noch es et too naut, daut ekj dän kaun enne Lusch nämen, un dän lijen loten fa dän Moonat, waut wie dän lijen loten sellen. Soo, dan, wan de Kjees dreich es, ekj jleich dän haulf to schnieden. Un woo jie seenen kjennen, dee sitt von bowen hia nu een kjlien bät soo bedreecht. Un von unjen oba nich. Dee felt sikj een kjlien bät feicht. Dan es dee reed, daut ekj dän wudd en soone Luschen benen un dan dän, daut Wint aula rut sieekjen. Un dan dän toomoaken. Wan wie wiet, wiet trigj gonen, es emma han dee dän Kjees, toom dän dicht moaken, daut dee nich stocken wudd, han dee dän met Wauss, en Wauss enjedukt. Un waut ekj vondoag uk noch well proowen, oba fa nu sie ekj dan noch aulemol tofräd met dise Luschen. Daut schauft dan fein, daut dee nich aunfangen deit met stocken. Un daut Wint dan aula rut sieekjen. Un dan, wan daut es, dan es et uk soo needich, daut ekj daut hia woa noppschriewen, waut fa Kjees daut es, wiels wan eena mau veschiedne Kjees moakt, daut ekj daut woa hia bowen han, waut fa daut es, un wanea ekj dän jemoakt hab, soo daut ekj lota woa weeten, wanea dee woat gonen to aunfangen to brucken. Soo, ekj woa dän Datum hia noppschriewen, un dan woa ekj junt wiesen, woo ekj dän dan woa oppbewoaren, woo dee woat agen. Soo, dit es mien, waut ekj veleicht wudd sajen, een Cheese Cave. Dit es een Wien Fridge, dee kaun ekj mie hia aunstalen. Woo kolt et saul bennen woaren, un daut saul hia woama sennen aus en de jeweenelje Fridge. Ekj hab en de Tiet emma en de jeweenelje Fridge ben Kjees jeaged, un daut schauft uk. Oba dit es bäta. Soo, ekj woa daut eemol hia een bät jeneiw seenen. Dit es een kjlien bät nojeloten. Ekj woa waut von dise hia rutnämen, waut doa nojeloten sent. Un fresch dee aunsieekjen, waut dee woaren fein faust sent. Un waut von dise sent uk aul meist, waut doa, dit wudd aul schaufen to brucken. Soo, woaren dee aula noseenen un dan, jo, von doa wieda gonen.